Nhari miyah sa, miyah hici da, uxay paun kida saya, ka ini. Miyah hici do, uxay su ka ya, miyah nak da. Iya, so kiya. Niqan uyas niya, han? Niqan. Uyas niya o, manu ka imi niya? Ni, kakurembo sa, kakurembo ta sa mi, jangkeng, jangkeng ta sa, nhari miyah sa mi. Kika niyah, nhari do, uxay piyahun kida saya, imi ni. Iya. Mapas namu kiya, han? Mapas nami hmis. So haya, so haya, han? Iya. Nasi tliing ni masuk klabi mliing. Liing ku thiyaq ka yaku da, ni ku dha slai ka yaku da. Ni bi ki suri suwa, han? Asi ka keman hami mapas kiya. Iya, hmi. Asi ka keman ka kiya tikuh mliing, tliing hami. Han ni honji de ungat ana manu. Ungat ana manu mgeuy mi, ungat manu sa hnu ka sbiyaw, Nihonjing si da, malu bi ki han. Ni mbhu sapah hoi, ni bhu ka punu sbiyaw ungat, ni ka Nihonjing ha, ungat mgeuy hami sbiyaw. Ungat bi ki han mgeuy ya. Hami sbiyaw. Ngku uwe suxal laqi han. Supini kan kiya oi mada. Po, po, po. Iya. Hato popo, mame ga hoshi ka sora yaru do, minna de nakayoku tabe ni koi. Saya. Ngku uwe suxal laqi. Iya, masuk ke laun. Kiya, bahang ku hami, muyas mi suxal bubu mu. Ima bubu su? Bubu ru tama Pneh, Sakura. Away Nokan. Han, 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 han. 94歳 sayang. Ungat ka hnu da, akin tanah ke dada balay ya. Akin tanah. Ungat tahu. Kiya dada balay kiya. Kla muyas hami kiya? Kla hari muyas kiya. Kla hari kiya. Niqan na so bi shuris niya. So nam, nsa su kntiyo cai su kan bubu. Ni kbi kntiyo ciya. Ni kbi sa. Malu bi. Ni kbi sa kntiyo. Niqan na qpahun suxal. Ni kbi sa kntiyo ciya yaku. Qmpah su nanak kami suxal. Qmpah ku nanak. Biyaw bi hi su. Kika 75歳 ku do, ma ka laqi mu do, iya qpah ida laqi su da, baka da qnpahan su, sguda haya laqi. Kika mniq, usa alang su da, usa alang sguda haya. Malu bi kana, malu bi ka ina mu, malu bi ka laqi mu, laqi tru, laqi snaw mu. Malu bi kana ina mu To, malu bi ka ina mu Riyo. So suxal nu uka hari qaya ta suxal han. So qaya uka hari suxal. Ungat hari han qaya sbiyaw. So sayang do kuda hmi qaya so hnu 飲水機 ga te. Kari Sejiq do 飲水機 da hmi ga. Ka oyo ga mimah namu ga. Ini. So ita nasi ta ka rmngaw 飲水機 do, uka kari ta Sejiq. Ungat kari Sejiq ya. Nasi psaan ta kari Sejiq da wa, hpuyun qsiya. Hpuyan qsiya, sa ki da. Hpuyan qsiya da. Hpuyan qsiya da, ungat hmi kari. Uka mi 飲水機, kari Tlu ki hmi. So ita rmngaw do hpuyan qsiya, hpuyan qsiya da han. 飲水機. Ana manu da hmi san. Ana hnu yo. So kmaraw smsik ka? Iya. Smsik dxral na ni qnaqo ki kai ke. Saya ga? Psaan su naq hiya hmi han. Psaan su mrut, niqan kami pertanya. Psaan su mrut do, mkla nanak nu da smsik da. So ga do manu kari na kida ke. Lipi uka mi kari Sejiq. Ungat ki kari Sejiq. Msama da hangan niya. Ungat hmi kari da sa kiya. Uka han. So gasu, niqan ka gasu hami suxal, kari Nihong kiya suxal. Niqan kiya. Kami. So hnu so soji ya, uka hari soji hami suxal. Iya, soji hmi. So ita suxal rmngaw denwa o. Denwa. Denwa han. Denwa kika hnu qnawal na. Qnawal han. Nasi bubu isu rmngaw dawa 手機. Manu? Nasi isu ka rmngaw dawa 手機. 手機. 手機 ya, so rngagun ta kari sejiq ta, so rmngaw kida kiya. Ni, nga ta kari sejiq hmi kiya. Ukami. Nasi msa denwa. Mnarah, mnarah kari do so ta rmngaw da. Ini ku kla kmnga kida. Qnawal baga sa duma sejiq. Han. Ya aw, psaan qnawal baga. Ima kiri. Dai snru cikuh ka hnu binaw. Nanu? Nhana su mstrung dha snaw su ka? Yami ga. Cuya namu su mstrung ni, ya namu plalay ya namu pskuxun ni, ana so yojin ni ga. Snru cikuh binaw. Tongce mnaku ri. Tongce mnaku, tongneng, tongye nami hmi, tongce, tupu ni misa kako kiri hmi. Maka yaku kmukan ka cetu bi miyah smai yaku ri, tama mu uxay smai. Maka asi ciu kika snaw mu dak suka i tama mu. Gaga sediq ma bang malu. Ndo bale. Ndo bale rudan haw. Ni bi qbling rudan haw. Ga ni yo ma bang malu sediq kiya ni sun ku nha ya. Ki miyah smai do ki ni ku bi sruwa yaku. Tama mu ka sruwa. Ngat ka bubu nami, wana tama mu nami. Wana yami nak nami, wada tendi kongsu kana snaw ni qhini da. Wana yami nak tama mu ka niq sapah hini da, sbiyaw. Kin sbiyaw su ka da? Iya, wada. Han. Wada tendi kongsu kana dhiya da. 哥哥 mu mi 弟弟 mu, wada tendi kongsu da. Mi cian da malih ka tama mu da. Kika yami nak tama mu ka mniq hini, mi ka snaw mu yami nak mniq hini. Mniq hini. Miyah smai ka, ni ku bi sruwa ya, musa ku tling uri. Hang ku daming. Ni msang mi ka tama mu da hang. Kika malu sediq kan, ha, musa su nak inu, sun ku nha. Hiyun su ka kmukan, naqah kmukan, malu sediq, sun ku nha. Iya, ndua bi hang. Dua bi kari tama mu. Dua bi strung nami da temi. Maka pai mu, asi niq hini ina ga lu ga baki ni, kmburo hini, sa ka ina, malu bi ka pai mu ri. Malu bi pai, naname songti snaw mu hini. Kiya hiya ka qbsuran bale, kika usa hini sun ku nha pai mu. Naname laqi snaw. Ma sbi yomi hini kida snaw su. Ah? Sbiyaw ka miyah kekong hini da. Iya, miyah hini da snaw mu. Malu bale, malu bale snaw. Ni ku na pdiq ka pqpah uri. Msa qmpah, manu sa, mapa 尿素 ami sbiyaw. Mapa ki sbiyaw 尿素. 40 koki, ni ku smay mapa. Snaw mu kana mapa, ni ku apa yaku, ana ku nak may baket, hrigan ku na baket, impa musa nami 尿素 yami da, ni sa hiryo, hiryo sbiyaw. Malu bale snaw. Malu bale snaw mu sbiyaw. Ma ni ku na papai uri o. Ni ku na papai uri. Ni ku na papai o mapa qhuni, mi jak dak pahami, hoqin mapa qhuni, ngat dengki hami sbiyaw. Mapa qhuni, ni ku na papai o snaw mu sbiyaw, malu bale. Paru hnyugan na snaw su? Paru. Dha hay so paru hay ka hiya. Iya, gaga ngahu hiya sasing niya, malu bale. So bukuy do kuxun su balay da. Ndo hami, malu bi ni ku na pqpahi do kika malu, kuxun mu bi da. Asi ka so ki hami mdungus. Iya. Asi ka manu da. Asi ka 互相. Iya. Oh, asi ka hnu pemalu han. Iya, ke hami. So kari ta so snaw miyah han. Miyah sapah qrijil sa da ga. So ta rmngaw kida kari sa kiya. Mah tksiyuk. Oh, ksiyuk han. Tksiyuk snaya. Ksiyuk. Tksiyuk. Oh, tksiyuk. Oh, tksiyuk. So kari Tlu do 入贅. Oh, sa ki da? 入贅, ha. 入贅. 入贅. Oh, tksiyuk. Oh, tksiyuk. So knsiyuk kami, knsiyuk sa do, knsiyuk sa sbi, ma sbi tkan quwaq kida kiya? Sbi tjiyan quwaq kida, knsiyuk. Uxay hang. Uxay kiya, uxay kiya. So tminun sami su kan bubu han, tminun su kan? Tminun ku, miri ku imi. Maka tmiri, egu bi tninun mu do, sa na mari ni Cigetang hasna mu. 喔，日月潭。 Iya. Mi duma o musa mari Ulay, sa na mari Ulay duma tninun mu. Taihoku kida Ulay? Iya, Taihoku mi musa Ulay. Cuya musa kida ke? Sega kana yami ni, yami sediq minun nami ya. Minun nami mi baraw bi sa Ulay kiya. Putuh niri nami ke ni Cigetang. Ya ke seykacu nami sbiyaw ga. So kiya haw. So kingal so tunan su ga? 1 nen no piya? Manu ah? 1 nen ga? 1 nen egu bale, egu bale. Egu ka tunan su. O, mani biyo baga su ke su. Ko ma egu bi kaya hmi sa na mari snaw mu. Sbiyaw. 1 nen ga? 1 nen. Egu bi hmi, waray bi sediq ka tunun nami ya. Mi duma o musa mari nami keito da. Keito do tminun mi sa miri kida. Dikinay ku sayang da. Nga barahan da. Nga naqah doriq ku da. Kikay kana da sayang. Han, kikay kana da ungat. Kikay da sayang. Ungat hari da msa mari tunan so baga. Ya. Tminun ku kikay uri o sbiyaw. Tminun ku kikay ba, asi ka babaraw do tminun ku kikay ki da. O. Niqan kikay mu sbiyaw. Sbi paru kikay kiya? Paru, paru. Han. So hini mi so dhiyaq mi na. Baraw bi. Babaraw. Snal, ya bi brigan naq ki da kiya han. Nari nami Ryusang, niqan Ryusang snaw Mukan. Mih siyuk toyu hini, niq alang hini ya. Mi kikay, kiya ka msalu daiku kiya. Smalu ana manu, sani msalu hede mi kika. Sinun. O. Ana manu sluni a, Ryusang kiya daiku kiya. O, daiku. O. Heya ka smalu han. O. So ita so qrijin o ini usa tnsamac ka ita qrijin. Ini usa kiya. Ini, nsa tnsamac na so suxan. Ini usa kiya. Ini usa uri? Ini usa kiya, wana qmpah kiya. O. So kmkan namu samac ga? Nsa nami muway ka sediq deh. Dalih, lupung a. Lupung nami muway da. Malu ke sugan, ha. Nga jika na usa samac, qmpah ke hmi ke. O, qmpah ke, ha. Paru, qmpah nami ngaho, qmpah nami sbiyaw. Han, mniq ka hari hnang Truwan, hnang su bubu. Ah? Mniq ka hari hnang Truwan, qmpah sbiyaw. Truwan. Truwan na? Truwan ni, o. Qmpah ki diya? Qmpah sawa ni. Uka hnu hmi diya, rmnga qsiya sami diya. Ye, mi ayo, ka ayo, sawa ya. Do mi hini mi diya han supu hini. Supu namu wan cencang hini ya. Iya, mi hini. Mi hini ka da Truwan ni Busi, supu nami hini kana. O. Hadun sensei hmi, Saman sensei ru saya. So sugan dha tama so, niqan sapah puyan na sugan? Manu? Uka so sapah puyan ke sugan, ha, asi ka mdinang mhnu manda rqda. Rqda, niqan hnu. Kamado, hnu. Smalu na kamado snaw mu. O, mado. Iya, kika hpuyan ta ga. O. Kika dha ka thawan hida. O. Sakiya. O. Uxay rqda han? Uxay. O. Niqan ka rqda, hpuyan bunga, hpuyan bunga mi, hpuyan mi uqun babuy ya. Uqun babuy. O, tmabu na babuy. Tmabu babuy tama mu. O. Tama mu kami. Wada mhuqil tama ini ku tabu babuy da, smuwit saya ku. O. Anan hici na ka babuy da wa? Ah? Ka pakan namu da? Iq. O, namu tabu babuy da? Ini tabu da. Ima ka msa mhapuy uqun babuy ke? Yaku hmi mhapuy uqun babuy. O. Isu ka msa muway uri? O. Tehe, muwas su isu kan? Uwas su isu kan? Uwas su rudan sbiyaw? Uwas su rudan sbiyaw isu kan? Niqan mi uwas, uwas sbiyaw. O. Niqan ni sbay shungi uwas ka ni skuxun sbiyaw su na? Niqan. Niqan? Manu uwas ka? So, hnu ga. Uwas smbarux, uwas smbarux, uwas smtuku saya ka uwas ni. O. Uwas bi na. O, pesi, pesi, pesi. Biwa, iya so mibaru. Wa bebi soring wa soray wa soray. Biwa ya hito siyoman. Yami ni duwa soray wa soray. Biwa do sore sun moda. Disa bibi soring wa soray wa soray. Biwa iya puha disi. Wamni toroku wa soray wa soray. Wa, sesa ina mu balay. Yamu ni duwa, soray wa, soray. Uwas nami sbiyaw ni. Uwas nbaw, sam uwas smtuku saya uwas ni. Uwas npah saya spi ni. Uwas nami. Pahang.